Ki dkhot ka ECC elaka Sutnga deilang wa ka chnong Lelad, East Jaintia Hills, da lai ki wow pait ya ka karkhana coke kawa tip kam ka North East Carbon Industries, kawa em hei thaw wa tip kam ka Iliar Pynthor Shlem, kawa dang hap hapoh ka elaka Sutnga, neidaw wa da ut kiwa chong chnong wa da jur wa re i pynmih tdem, iwa da ktah jur ya ki kam kiwa chong chnong. Neiliang ka ECC da chem ko wa wot ka NOC wa da e da ka JHADC, toh kawa da kut kawa da hap wow pynthymme man u snem, hei wa kani ka NOC wa da e toh ha ka 19 tarik u bnai wa le 2021. Wa im em bud kani ka karkhana ya kawi le ka kyndon wa da buh ha kani ka NOC. U Redingwar, Legal Advisor ka ECC, da ong u wa kani ka karkhana kawa da toh u buh ha Mynsngat, West Jaintia Hills, tangwa da buh ya ka cheini, wei u tre toh uwa na Rajasthan, wa uwi na West Khasi Hills. Da ong u le wa ya ka NOC wow buh ya kani ka karkhana da e khlem da tip ka chnong, lane khlem da pynman dorbar chnong, wei da kyntu u le ya kiwa chong chnong wow lai ujor cha ka JHADC, ymtoh u pynthymme ya ka NOC khlem da yoh bor chwa na ka chnong. Da kdaw u le wa kani ka karkhana hanla da yoh ka ya ka Consent to Establish, CTE, yow chna ya kani ka karkhana, tangwa ym em yoh ka ya ka NOC na u Chief Inspector of Boilers and Factories chwa wow chna yei kreh kam katkam ki kyndon ka CTE. Wei kani ka CTE toh kawa kreh kam haduh ka 30 tarik u bnai wa so 2022. Chuh chuh da ong u wa katkam ka hukum ka NGT, waroh ki karkhana kiwa da yoh bor toh u bud ki ya ki kyndon wa da pynmih da ka Meghalaya State Pollution Board ha ka 23 tarik u bnai 12, 2020, iwa kani ka karkhana ym em bud ko. Kamtæ da dawa na ka sorkar wow khang noh ya kani ka karkhana. Neiliang kiwa chong chnong da ong ki, hei miet ym ye de u chah yei sma wa mih na kani ka karkhana, haduh waroh iwa da thung da rep le da yap lut. Kamtæ ki le kam ka chnong da dawa ki wow khang noh ya kani ka karkhana kawa da pynmih dusmon yei tdem. लेबर है आप? हाँ? आप भी लेबर है? हाँ, इसलिए तो आपको पूछेगा। नहीं, तुम, कौन लेके आया तुम लोग को यहाँ? जावेद सर, जावेद। कौन जावेद? थोड़ा जोर से बोलिए। उसका घर गोलपारा का। गोलपारा है। तो तुम लोग कैसा आया था? गेट में कैसा, कोई ट्रेडिंग लाइसेंस है, कोई डॉक्यूमेंट है क्या आप लोग के पास? मेरा पास ड्राइविंग लाइसेंस है। नहीं, ड्राइविंग लाइसेंस नहीं पूछा था। तुम यहाँ आने के लिए तुम उस गेट में कैसा, ट्रक से, ट्रक का बॉडी का अंदर ना, कहाँ पे है? सुपर में है हम लोग। सुपर में, सिलचर सुपर। टिकट सिलचर ना? और, हाँ। झूठ मत बोल। नहीं, नहीं, टिकट सिलचर नहीं, हम लारंबाई टिकट किया है। लारंबाई? हाँ। तो तुम नहीं बोला था ना यहाँ आने के लिए? नहीं, वो तो बर्नी गेट में चेकिंग होता है, आई कार्ड दिखाने से होता है उधर। असम का आई कार्ड दिखाने से बर्नी का आने देता है। क्या बोला था बर्नी में? बोला, देखो, झूठ बोलेगा, मार खाएगा तुम। झूठ नहीं बोलेगा, सच बोलिए। तुम वहाँ से आया, सुपर से उठा ना गाड़ी? सुपर में आया। टिकट लारंबाई से? टिकट लारंबाई से, हाँ, लारंबाई का। नहीं, नहीं, कोई कोई में आया था, वहाँ से निकला है सुपर में। जब गेट में पूछेगा तो बोला सिलचर जा रहा है। नहीं, हम लोग नहीं, लारंबाई। ऐसा भी है, तुम लोग कितना आदमी, सब बोलिए। तुम तो बोल सकता है लारंबाई, और बाकी लोग वो कहाँ बोलता है? सिलचर बोलता है, हम मालूम है। गेट में तुम लोग यही तरीका है। नहीं, बोनी गेट में जब मारुति में आता है तो भी पूछता है लारंबाई जाएगा, तो आई कार्ड दिखाने से होता है, ओरिजिनल आई कार्ड, नहीं तो ओरिजिनल ड्राइविंग लाइसेंस दिखाने से तो गेट माने देता है। हाँ। बोनी गेट में। तो यहाँ में तो तुम कुछ डॉक्यूमेंट नहीं है ना? सिला निकलता है। यहाँ में ड्राइविंग लाइसेंस दिखा के आया, तो नहीं, यहाँ में भी ओरिजिनल कुक काम कर रहा है। नहीं, आई कार्ड दिखाने से माने देता है, ओरिजिनल आई कार्ड। नहीं, तो आई कार्ड से तो क्या आई कार्ड है? वोटर आईडी। आई कार्ड तो तुम्हारा जानकार के लिए ना, तुम कहाँ का रहने वाला है। हाँ। वो तुम्हारा पहचान के लिए ना, वो तो, हाँ, हाँ। तो तुम्हारा ड्राइविंग लाइसेंस है। हाँ। यहाँ काम करने के लिए तो नहीं है ना? नहीं, यहाँ काम करने नहीं। तो? मतलब वोटर आईडी दिखाने से तो बोनी गेट माने देता है ना? ड्राइविंग लाइसेंस सिर्फ ये गाड़ी चलाने का है। हाँ। ये कुक चलाने का नहीं है। Nongkong nongsap, riang sngewbha bad i burom i ECC member wa da emlang iwa i ha ne sngi, i toh awa chnong Lelad, hapoh yong East Jaintia, ine sngi da yeng pyrchah bad pynrem jur ya ini jingthang coke. Tæ sngewsih nga yen hani di bynta wa sngewsih yong nga hi, sa men wa da yoh ki jingma. I mynchwa im ju yoh ki kjut iwa phær, iwa phær. Tæ sep ai wa tyrwa sorkar chi i, ni mynta pynbiang o i, ino ino i jingiada ni mynta, jingkoit jingkhiah, tangwa, ni shikman ap jingma i yoh i kjut u phær u phær, ni mynta ni tdem coke. Toh ini tdem coke, i toh hapoh yung yong i, ar yoh chong di wa sngew suk di ne di wa khot. Toh i tdem coke suda u psiah hapoh yung yong, hapoh sem yong i, na salaj na sabar le, toh i tdem coke suda rin men sen. Ar yoh di ka le ir, i o wa khot, iwa yoh rin men sen ang am dang mynchwa. Hynrei mynta, hini por, tengah pynrem jur ya ini i coke factory, iwa waroh ini coke, iwa em support ini, toh, ha chnong yong i waroh i, toh i tdem coke suda. Naduh i kjut i sam, naduh i jingthung jingtep yong i, yong kba ko, yong i, i seru i sala, yong i, i tho i sekhia, i sentang i sembrit, da yap lut waroh. Tæ ya jingkoit jingkhiah than naduh i ka. Tæ hini por kyrpad ya sorkar, sngewbha pyndon, pyndam noh chi syndon ya ni tdem coke waroh ini wa em support ini. I ama chnong Lelad ini da yeng lang i ini ECC yong i hane por. Por i ka yong, ya kam tam mam nga man amu, kutri yong chnong ini, ni snem yong tau snem ar hajar kuar. I ama chnong Lelad, la hane li por tarik bunai wen yo, yong snem ar kuar, da poi hini ya coke, wa i chiam i ama jingyung iwa, yu mat chibun da i jing e, khamtam ama jingsma ini coke, khamtam i por met lap chi khyndai chi por je setrong, ar je de ya chaka. Tæ hawi e por, ani por nga kyrpad le khamtam i nongkikam yong ani ECC. Lada man u ha chnong i le, ar je jan ba jiu i, i nu fi ki le ki por, khamtam i am liang yong chnong ro wi i ram jing ti. Ani tang jing le yong o senen senen. Tam, pembut nanti le klam da asal le, yo ro da man hi wa. Chiam le wa, adi wa thung wa tæ le, man le iwa nai man, i nai si so di, hini i si snem atu. Ta, nga sedia ka nga la tua e klam slem ta. I ju i man kyrpad le yo ECC wa to amu wa to i pa i semi, yo no than yong i semi, ko i sila tiang iwa kyrpad le i kiwa to i. Ado din di to i ya, pyrchang le i ya, le i kin ko ka no ku. Rajin di ti lang i la ro amu yang i nong song song yong song le la. Ai ni ken ke dia ko atam tibun di i ku le di ku le tibun. Yu, ani yong coke ani ma? Ani ama jingtip yong nga da man ani jingtip ka North East Carbon Industries. Anu malik o wa tip man u Bungsing da tæ u Manoj. Bungsing bu Manoj. Manoj. Deno, Manoj deno? To Manoj Marwari. Marwari. To Bungsing? To Bungsing an hi u Kriam. Itæ tri ni kok, no? Mani rukom tip yong nga, tæ jin an hi nga tip. Chwa den chakmat man. Ta ni da khar ni em ko em sla wi. Ni nong kre. Ni da ar knai. Ha? Ni ba ar knai em ko em sla wi. I aram ko em sla, no? Trading license ni nu. Trading license ni. Trading license. Aram ke kala. Denu ini, bro. Ni da Assam, Sonapur, Bundar Sonapur, Assam. Sonapur. Temen ya agi sini ka kot ora, ya ni. Ti arti ba, tæ i ba klik iki ar to nga ba klik il to kita tai. Iman peraki poi lomba yong sordar he yong ki. Sino sordar he? To sordar he rem wan poti. Temen arpsu bynta thanam kan aku, no? Arpsu bynta. Hadin ba la don ka jingud, ka jingujor na ki nong shnong jong ka shnong Lelad, ngi kum ka ECC, ki la wan ban kynduh ya ngi, ha ka ban wan peit ya ni ban wan ya peit ya kani ka coke plant ka ba don hangne ha jan shnong Lelad. Ka bang i kyndit ba ynda ngi la wan hangne ngi yoh i ba shibun kita ka jingpynjot bad ya ka mariang, kumjuh ruh ka jingpynmih ya kita ki tdem, sha ki shnong, sha ki thaw. Ka i ka ba phylla ka long ba, la kylli ruh ya u manager, lane u nongpeit ya kani ka plant, lane kani ka karkhana u ong ba ki trai ki dei uwei na Rajasthan, bad uwei na poh West Khasi Hills. Bad ha ka juh ka por ngi la pan ruh ya ki kot ki sla, ban peit hatu ka long ki dang valid ne em. Hynrei ngi lap ba ka NOC na poh jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, kam don shuh ka validity lane ka la kut naduh u bnai March. Bad kumjuh ruh ngi lap ba ha kat kum ka CTE, consent to establish, ka ba ki yoh na ka State Pollution Control Board, ka wei na ka condition ka ba, ka general condition ka ba ong ba ki dei ban yoh ya ka NOC na ka office jong u Chief Boiler Inspector Factories. Hynrei ka i ka ba ngi lap ba naduh ba sdang ba haduh mynta kani ka factory lane kani ka karkhana, kam don ya kani ka NOC kaba kawei na ka NOC kaba dei ban peit ya ki nongtrei hangne. Sa kawei ruh ba khlem ka NOC na u Chief Inspector jong ka boiler bad na factories ki la pyntrei beit ya kani ka karkhana. Haba kawei da ka kyndon, kaba kyndit long, haba ka CTE ka don ka kyndon ba ki ong ba ya kani ka karkhana, hashwa ba kan pyntrei kam ya ka, ki dei ban yoh ya ka NOC na kani ka department. Hynrei wat ba khlem don na kani ka NOC na kani ka department ruh, hynrei ka dang ai ya ka CTO. Kani ka long kawei na ka jingbym trei jong ka MSPCB bad ka jingbym peit bniah namta jong ka bha ka miat haba dei bad ka pollution. Bad ka bynta hi, kaba lai ka long ba ngi kyndit. Haba ngi yoh i ya kani hi kawei ka North East Carbon Industries, kaba ngi yoh i ya ki kot katkum ki RTI, ngi lap na ka pok ka department jong ka Commerce and Industries. Ngi lap ba ki trai ki dei kiba na bar. Bad ka hap ruh ha ka thup kaba ki trai, ki karkhana kiba hap ki trai kiba na bar. Hapoh ki affidavit lane hapoh jong ki declaration jong ki, kani ka jaka, ya kani hi ka plant ka dei ban don chapoh West Jaintia kaba dei ha Mynsngat. Ki kyndit pynban ba ynda ngi la lap ya ki kot ki sla, ki shna ya ka pynban hangne hapoh ka shnong Lelad. Bad kaba lai ruh, kwah ban ong ba ka jingyoh NOC ka jong kani na u rangbah shnong barim jong ka Lelad ka long kaba kyndit. Namar ba kam don kano kano ka jingyashong bishar, lane kam don kano kano ka dorbar ha kaban rai na ka shnong Lelad ban ai ya kano kano ka NOC na ki kok. Hynrei u shu ai buhrieh na kata ka daw halor kani ruh, hynrei ka JHADC lane ka District Council ka khlem peit bniah halor kani. Bad lada ngi peit ki kyndon kiba phær ba phær jong ka NOC kaba ka District Council ka la ai namta jong kini ki karkhana, ki don shibun, hynrei ini lap lap ha ki RTI ba kam don kino kino, tang kawei ka kyndon kaba ka NOC, ki kyndon kiba don hapoh jong ka NOC jong ka District Council ki khlem da bud lane ki khlem da leh. Hynrei wat kata ruh ki dang pyntrei shait shait. Na kata ka daw, na ka liang ka ECC, ba ngi la wan hangne ba ngi demand lane ngi wan ban pynkhang noh syndon ya kani ka karkhana ba ki dei ban yoh ya ki sla kumba dei, bad kumjuh ruh ka jingbishar jong ka NGT ka la bishar ba ki dei ban bud ya ka kyndon jong ka notification lane ka siting norms jong ka ba pynmih namta jong ki karkhana thang dewïong ha ka 23 tarik December 2020. Tæ ngi la lap ba ngi la peit bniah ruh lyngba kita ki siting norms lane ki kyndon kiba ki dei ban bud, ba kani hi ka kok kam lah ban bud na kata ka daw, ka dei ban khang noh syndon bad ban pynduh noh syndon. Bad ha ka bynta kaba khatduh ban ong, yoh lehse kum kini ki karkhana ki lah ban shim lane ki lah ban renew ya ka NOC ka jong ki na ya hapoh jong ka District Council. Ngi ong lyngba ki nongshong shnong jong ka shnong Lelad ba ki dei ban kin buh ya ka jingujor sha ka District Council hashwa ba kin renew ya ka NOC jong ki kaba la kut hapoh District Council, ka District Council ka dei ban peit bad dei ban yoh ya ka NOC na ki nongshong shnong jong ka shnong Lelad. Lada ka District Council kam shim ya kata ka rai, lada ka ai tuh lane ka ai buhrieh ya ka NOC ya ki kum kini ki karkhana, ka mut ki shnong kin mih bad kin ïakhih khmat jong ka District Council, lada ka ai tuh khlem da yoh jingbit na ki trai shnong kiba shong ha ka shnong Lelad.